कावो मकोड़ा री बाई। कई भाई? कावो लाइट आई कि नी आई? नी आवी हो लाइट। यार लाइट कदी आवेगा यार? एक तो तपी अशु रू अन तड़का आगे दुखी होई गया। पसीनो जहाँ बो वहाँ पसीनो, भले पंखा में बई जाओ तोय पसीनो। जहाँ तक कूलर नी चाले वहाँ तक घर ठंडू पड़ेस कोनी। का रे शांतिलाल, अणा लाइट वारा रे कई हलग्यू अशु तो लाइटा बंद राखी रही कोड़िया। अरे लाइट वारा रे कई नी हलग्यू काकसा, काले वा आंधी आई नी, वणी में आपणे ये मोटा कूड़ा री गडार है नी, आई लीमड़ो पड़ी गयो तो वा बड़ी लाइन फाल्ट वई गई, तो वा हलगी गई। तू कणकोई मेरे तल पड़्या था, वी हलगी गया था। ओले, तल हलगी गया? कंडरा था वी? ये आपणे अंडरा, कई बोले इने, मांगू टेंशन रा। मांगू टेंशन रा तल हलगी गया। ओ, हलगी ने सपा राकोड़ो वणी गया। जस तो विन घण टेंशन वई गी वेगा यार। ओ, तो न्यू फोगट जद करे। एकलो आदमी काम पड़े तली माणस है जेविन तो। ने कांदा ही अलग वाया था, अन कांदा ही सब पलरी गया, ढंकाणा ही कोनी। ओ, आंधी तो अशी आई ने अपने गाम में पतरा उड़ी गया ने। ने वहाँ मेरे टेंट लागी रहा था, वी उड़ी गया ने। अरे का कट मालूम ही नी पड़ी। हूँ तो घर में आराम थी हुतो तो कूलर में, ने जैसे लाइट गई, ने वो पीरियो आयो, ने पीरिया री बाई आईन कही, "देखो तो, बाहर ते अशी आंधी आई री, ने थे के अणी कूलर में नींद काढ रहा।" मु गयो, मु बाहर ते गयो, देख्यु बाहर तो आंधा तू आंधी आई री, ना चारे आड़ी दूरो दूरो ने, फिर पतरा वाज्या ना, आई ती धुआं तो काणो, मैं कीदू कनके हलगी गयो यार। अरे, मने मालम नी पड़ी, सनिक देर में तो कारे आंधी आवा हरकू वई गयू ने आई गई आंधी, ने फिर सांटा ही कतरा बड़ा बड़ा आया था कारे। हाँ, यो एकदम कट मने मालूम नी पड़ी। तो लाइटा कतरीक देर थी बंद रहेगा? लाइटा तो काले तो दने सलाड़ी दी थी अणाए, ने हंजे राते सलाड़ी दी थी। अबे आज रू कई रहा है, देखा, आज आको दन बंद राखेगा। अयो काकसा, ई लाइटा वारा सपा वेंडा वई गया। सनिक देर में काम खतम करी ने लहट लाइटा चालू करे कि नी करे? मारे, थन मालम है नी काकसा, अबार सीहोर वारा माराज री कथा चाले, वा देखणी। ने घर में बेवा रा कोने अशु तप्पी रू, अणा पतरा में दने अशु तप्पे के कई कहो बे। पर कावो, पतरा तो जर ठंडा पड़ी जावे वो। ओ, दने थोड़ी पड़े के, वी तो राते, घंटा दो घंटा अगर थोड़ो अंधेरू, तड़को कम पड़ी जावे, जदी पड़े। काले दने सनिक देर में आंधी आई गी ने पाणी आई गयो ने थोड़ीक देर में सपा यूं वई गयो, फकट वईस कोनी कई, आंधी हंधी कई नी आयु। ओहो, ई पाणी हाणी कई आवे, लाइटा घणी कटी री यार। तो कारे, थारे कांदा था के नी था? कांदा? कशी वात करो, ई सोयाबीन वाणा सोड़ दे पर कांदा वाणा नी सोड़े। में अणा ने कतरू कयू काकसा, कतरू कयू के मत वाओ, मत वाओ, पाणी है नी, भरोसा कोनी पाणी रा। फेर भी नी मान्या। ने कांदा वाया, ने मुं नटी गई नी तो अणा है नी आड़े आड़े वाया मार ती। ने आल सोपड़ा, ने घणा लेट वाया, तो आई के बोले, उपड़्या लेट, उपड़्या लेट तो अबार खेत में ही पड़्या था ने पाणी आई गयो। तो ढांकवान कुण जावे अबे वहां, अशी आंधी में कई जवाई रू कई। फेर पीरियो ने पप्पा गया था, पर अशी आंधी में ती तो कसकड़ा हुदा पीरियो जमीन थी 1-1 फीट ऊंचो तोकई गयो। पीरियो तोकई गयो। कर का शांत्या, थार ती ध्यान नी रह्यो, थन पकड़नो थो के, कई वजन बिसारा वेर में। अरे बेवकूफ। मार तो एक ज सोरो, और क्यां उड़ी करी जातो, लागी करी जाती तो कई वेतू? तो हवरी आंधी थोड़ी कम पड़ीगी। मैं कीधु काई, जाओ थे तो घरे, अणा कांदा रा चक्कर में सोरा के लागी मेली जागा। अरे पर शांत्या, थने नी वाणा था यार कांदा, कई उनारा में तो चैन ती रो थे। अरे मैं देख्यू कांदा रा भाव बढ़ेगा। ओ कई बढ़ेगा वहाँ, कांदा रा भाव कदी बढ़िया जो अबे बढ़ेगा। हाँ यार, एल के वाय दान गलती वई गी, अबे नी वाऊँ कदी यार। मालूम थोड़ी थी के इतर पाणी आई जागा यार। ने हवेरे तो कायो कतरो तड़को लिक रह्यो तो, न अशु तप्पी रू तू के, ने हाँ तो थोड़ीक देर में तो वई गयू ने। ओ, थोड़ीक देर कई, 5 मिनट में तो सपा यो वई गयू, गाम गुम वई गयू, सारे आड़ी ती हवा सालवा लागी ने। कावो, पीरिया री बाई? कई भाई? यो पीरियो कई हुतो कई, अबार हुदी नगी नी आई रो? बस, ऊ सोरो अबार हुदी हुएगा, गयो होएगा कनके रवड़ा ने। ओहो, ई सोरा ही सपा आशा कारिया है, घर में टांगलू ने टकियाना रू। बस आई वही रवड़वा रू कई दो आना तो बस खाली, खेते काम नी वेगा अणा ती। मम्मी, मम्मी, कूलर चालू कर, मन कनी तपी रू। करे, वगड़ी औलाद, कें गई थी? मु रमवान गयो तो। आको दन रमणू, रमणू, रमणू। थोड़ो खेते चल जातो वहाँ। कांदा विणिया दाणकिया वणा हाथे थोड़ू काम करी देतो, पर नी, यहाँ घरे। ओ रेवा दो थे। ए नाना सती के खेते के काम वई रू कई। ए नाना, अबार तो लाइटा कोनी, ने फेर आवे नी लाइटा, तो कूलर से चालू करी नी होई जा, अबार हुई जा, जा। नी, मु तो कूलर में हूंगा, हवा चइजे मन तो। जा, आपणे सान नी फुई जा, जा, जा। वहाँ बढ़िया हवा आई री हो, जा। हो। सफा वगाड़ी दो अण सोरा न ते, कट काम नी करावे। खाली मालिक घर में बेवाड़े तोको राखे ही ने। ओ बको मती थे। कायो काकसा, थे को, अतरा बड़ा सोरा थी के काम वई रू के खेत में? हाँ? हाँ, अतरा बड़ा नाना से सोरा थी के खेते काम वई रू का यार, तू ही शांत्या अशी वात कर रो। अरे सब करे यो, उना प्रभु वारा सोरान कर रहा भी। धड़ धड़ काम करे, धड़ धड़, जबकि यार ती सोटा है भी 2-2 3-3 महीना। ए, वणारी बात अलग है यार। ओ, ई तो सपा वगड़िया ने दुवैया ही तो। उड़े जावे तो मालूम पड़े कई वे। ई स्ट्रॉंग कर दो ना, मु स्ट्रॉंग। कावो देख तो, मैं लाइट आई कि नहीं आई? नहीं आई हो।